Ina mla ya ima. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi ba. Ŋa ni awola wo bo she, wo bo she. Ofainɛ, okɛ mla kɛtsi. Kɛtsi. Tswa omanye aba. Akɔn bia bi ko bi. Tswa omanye aba. Ee, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi kɛ naamɛi, mi naa shi, mi naa shi lɔ ni ma. Obɔ ma wo. Obɔ lɔ ma wo. Obɔ ma wo tsɛ ida bo ba mi kɛ ŋa sa sia bia. Ya wo tsɔ wo tsɛ wo tsɔ bo ma. Tsɛ bo pɛsɛ nya. Wɔtsɛ bo awala, wɔtsɛ bo bi awala, wɔtsɛ bo ni shi ya jɔ ni mɛla. Ataa, bo obɔ ŋwɛi, ni obɔ shikpɔŋ, ni obɔ ŋshɔ, ni obɔ faa, ni obɔ gɔji, ni obɔ tsei, ni obɔ tɛi, ni obɔ ŋwɛi loofɔ, ni gadi sa fita, no bɛ fɛɛ na kpa, wɛ obɔ bɔ bɔ, ee gwa, ee gwa, ee gwa, ee gwa, ee dɔn, bɔ dɔn, agwa, ee, tolo bi tolo. Obɛ gbɔ tsɛ kwa, ee. Ayɛ sɔn lɔ bo ji mɔ no sɔn, o ti ni. Naa vi o glo kɔn. Naa vi o glo kɔn, kɔn kɔn kɛsɛ san fli kɔn kɔn alɔgɔ bi alɔgɔ kɔn ta naa vi o. Naa vi o gɔ sama nya fli kɔn ahu nya o. Yo mo bo shi tɔ kɛ bi kɛ o yi. Yo mo tala bi kɛ bi kɛ o yi. Jama bla bɔ kɛ bi kɛ o yi. Dede, de kɔlɔ kɛ bi kɛ o yi. Asa bi kɛ bi kɛ o yi. Ewe kane bia, ewe ya pa. Nɔ ni tsa kɛ ni. Ye ya, tɛmɛ wa mi ba. Na mi ba, loko wa ko ese. Efo manye so, ko ya we ko no efo. What you want by? Media fo e wala e. Asafo ase ma wala. Manye mi fe wala e. Ko ko ba. Na, ale pa mi wala. Nya kwa chonge wo ji fe. Na gwa oge bo ga lɔgɔ bo lɔgɔ mɔ e. Gɔmɛni fɛɛ mɔ ni baanyiɛ wɔsɛɛ ni baafo lɔ nɔ ni sɛɛ kɛ na kɛ ni tee shi ni tee afi wa lɛ. Ato atikpe wɔnɔ aga yi. Mɔ fɛɛ mɔ ni baakane be ni ekane awo wɔteŋ ni baakɛɛ akɛ wɔfɛɛ ni. Na kɛ ni tee shi ni abi afi. Tswa ni omanye aba. Agoo, agoo, nyɛmɛi kɛ naamɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Naamɛi, nɛɛ nɔ ni naa wa. Naa nɔ ni yɔɔ sɛɛ nɛɛ, akɛɛ kɛ la ji enu akɛ biɔ. Shi la naa agbɛnɛ kɛji emu yashwie wɔnyɛlɔ ante. Mɛni wɔfã shi ni wɔkɛ nɔ ni baaji kpɔ wɔ nɔ. Nɔ ni baashi wɔ. Eshwie wɔnyɛlɔ anɔ. Nakai nɔŋŋ kɛ la ji emu. Shi anɛ lɛ kɛji ebi abaagbe. Shi kɛji ema nɔ lɛ, egbe abi fɛɛ. Sane ŋmɛnɛ gua, abashi kɛha gbekɛbii ni le nɔ ni ji shibaa, abuti shibaa mli fioo. Ɛnkɛ, wɔ ni ma ji shibaa, shibaa, na ba kɛ shibaa, shibaa, shibaa kɛ tɔn. Fɛɛ dɔŋŋ, obaayeli. Taflatsɛ, dani obaakɛɛ shi, obaabi, ni yɔɔ, omɔ sa. Shibaa ji, sa, mɛmɛ, wa ya. Ɛlɛ, ɛlɛ, ati shi tuwe, tuwe ni da. Da ma shi. Tuwe sa Sakumɔ. Mɔ sua, Kɔle. Gbese afi yɛ nɔ kɛ, mɛni yɛ, wa, lɛ wɔ, kɛ ya. Shibaa, shibaa, shibaa lɛ, fɛɛ, bɔ, fɛɛ, fɛɛ, wa yi. Kɛ be a mi lɛ, wɔ yi. Yɔ jɔ mɔ. Wa, kɛ ha ma, fɛɛ, ba te bi, ba. Wa ba. Ni wɔ lɛ, wɔ kɛ yi. Ofata etete ni ati abashi. Mɛni ji naagbai komɛi nyɛna yɛ gbɛ nɔ, bɔ ni aya? Makɛɛ lɛ akɛ wɔ, blema kpɛ wɔ, wɔ naagbai nyam. Kpaatsɛ, ekolɛ obaana lɛ kɛ moto ni kɛ lɔle ba. Aga maŋ, Gamɛi kɛ mɔ shia mɔ shia bi nɛɛ, obaana akɛ shishi mɔ, okɛ kpa, maŋ bi ate. Wɔ ni wɔyaa lɛ, mɛi fɛɛ ni wɔbaashɛ ni wɔbaa, kaka, kaka. Lɛ lɛ, ekolɛ mɔ ni le, kaka lɛ mɔ. Kɛ lɔle, ewa. Tɔ, dani ɔna naagba ko tsɔ. Tsikpɛ kɛ oba Ga shikpɔŋ nɔ, afi akɛ gbekɛbii ni amɛba, esa ni amɛle nɛkɛ wɔkusum nifeemɔ nɛɛ mli. Shi skul pii yɛ Ga ni atsɔɔ kusum nibii nɛɛ. Ni ofee maŋ hiɛnyiɛlɔ loo lumɔyeli lɛ, mabi akɛ mɛni ji wiemɔ ni obaawie kɛtsɔ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ? Nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, Ga Dangme Council of Wulɔmɔ. Dino kuli Speaker of Parliament. Ba susu. Ya ko de je ba wo. Ka sun be na cho. Si a cho ka be mu. There were public schools, the material private schools, ka tan ni si bon. Ka pa cho wonye wonye wo. Na ba cho ni mo ku ku. Ni wɔdɛŋ tsɛ wɔ, atsɔ. Kɛji atsɔ wɔ bi yɛ wɔdɛŋ tsɛ wɔ. Kɛkɛ atsɛ bi ama abila na amɛtsɔ wɔ. Bɛ ji loko ni wɔnyɛ dɔ ni wɔ. Ni bɛ ku aba. Yoo, eba fina kɛ totomɔ fioo ko, eba media sa nitsumɔ, especially kɛba Ga Dangme nifeemɔ. Ejaakɛ ŋmɛnɛ tete, wɔna wɔle akɛ Ga enyɔ sɔŋŋ ji mɛi ni kɛ abashi. Enɛ fee naagba fioo, ejaakɛ media sa ale naa ya. Kɛ wɔgba sane nɔ fɛɛ, hiɛnyiɛlɔ kɛha Gua, aloo Gua, ni ji Gua, mabi akɛ, mɛni obaanyɛ okɛtsɔɔ nɔ? Kɛ mabi akɛ, mɛni ji hiɛnyiɛlɔ kɛha Gua, Gua lɛ, is autonomous. Shi wɔbɛ Gua, Gua wɔyɛ ko. Taflatsɛ Blema ko. Biɛ nɛɛ, biɛ ni ato Gua wɔ. Shi be bubu mli, onu akɛ ato egbɛ na wɔ. Lɛɛlɛŋ, mile bɔ ni shishi mɔ yaba. Shi nɔ ni mile, ni manyɛ majie. Kpakpatsɛ, Gua wɔ yɛ Asere. Tɛŋŋ ji ni ato Gua wɔ. Tawe, nɔ ni ato, ji Akrama wɔ. Esa akɛ kɛ amɛ mɔ ko amɛbafata kusum nɛɛ, wɔtsu. Shi kɛ ŋkɛ nyɛ awo, mitsɛ be ni ato lɛ mla mli, ni wɔyagba wɔ. Wɔtsu, wɔba shi, eha Gua kusum ko, ba ko ba. Shi mile nɔ ni ba ni nɛkɛ mli tila mɔ lɛ. Shi akɛ, ena tsɔ, na to Gua. Yoo, yɛ wiemɔ mli, mabi akɛ, ani kɛ naagba eha nyɛ? Oo, naagba lɛ kɛ naagba eha. Ekolɛ mɛi ni fee nɔ ni ja, amɛ mɔ ni naagba ko ba. Shi kɛji ko mu nɔ pɛ, nɔ ni sa mɔ ti lɛ pɛpɛɛpɛ lɛ, obɛ shwa kɛ shi. Wɔna naagba. Wo oblahii, oblahii, akɛ wale promotion. Klɛŋklɛŋ, nɔ ni kɛba tsɔ nyɛ, ele. Oo, fioo kɛ shɔmɔ ni. Ole akɛ shi, wɔkɛ mɔ kusum ɛ. Eno ba nu akɛ, oo, awo nɛkɛ maŋtsɛ. Awo, ako kɛ, gbɛnaa kɛ nibii. Ni taflatsɛ, kɛji shɔmɔ nɔ ko, agbɛnɛ nɔ ni wɔfeɔ yɛ kusum, omɔ afi ni. Kɛ mɔ yaba, lɛ hu emɔ afi. Wɔ ni lɛ emɔ afi lɛ, obaabi lɛ akɛ shi. Ani maŋtsɛ ni taflatsɛ ta sɛi nɔ. Kɛ ni emɔ afi. Kɛ mɔ ni lɛ hu ta sɛi nɔ shi ekolɛ shɔmɔ ko nɔ ko kɛkɛ na. Ni lɛ hu mɛni emɔ afi lɛ. Kɛji amɛye nɔ amɛba. Namɔ ji maŋtsɛ? Wɔ, nɔ ni wɔkɛ, mɛi ni tsuɔ naa. Kaba ka mɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni atsɔ shɔmɔ ni ato bo nɔ ko, nɔ mɔ afi, nɔ mɔ nɔ ko, ashi nɔ ko, kɛ nyɛ, kɛ shishi kɛ nibii. Wɔŋkpa fai, mɛi ni atsɔ naa, amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛ invest. Ejaakɛ shi be baashɛ, ni kɛ wɔkpɛ mɔ ko yakpe. Ni maŋ fɛɛ, ni wɔle he ni sɛi nɔ ni ta. Tɔ shia mli na nibii ni yɔɔ yɛ, wɔbaatsɛ. Koni mɔ ni kɛ nibii yɔɔ, ni atsɛ mɔ. Oo, wɔkakɛɛ shi wɔkusum, akanyɛ, anyɛ mɔ shi sani ale limit. Ni taflatsɛ. Be ni wulɔmɔ ni ba, bo ŋje wulɔmɔ ji bo. Onyɛ ona ni folo. Na ni folo ɛ mɔ na mɛi nyɛ amɛmli. Gbɛ mɛi pii baanyɛ, shi ona maŋtsɛyeli nɛɛ, bɛ baawo tɔta. Shi afi nɛɛ ni baamɔ ni takra tsɛ, okɛ mɔ ni ta sɛɛ ni yaabi, ni bɔ ta sɛɛ. Nakai ni kɛ mɛi ni bi wɔ amɛkpɛ ni amɛfee sɛɛ ni takra tsɛ. Ga jɔ, shi wɔkɛɛ akɛ kusum nakai nya. Ofee mɔ ma, kusum nya. Shi kɛ onya yɛ, wɔle ni wɔnya yɛ. Ofainɛ ogbɛi kɛ? Ogbɛi ji Numo Blako Akotia Ŋmɛnɛ Tulu. Blako. Ofainɛ ogbɛi kɛ? Ogbɛi ji Numo Blako Akotia Ŋmɛnɛ Tulu. Ga Blako wɔ, nɔ ji president, ya Ga Kano Council. Omanye fɛɛ ni wa. Mɛni, onu fɛɛ nɔ ni wɔfee, efɔ omanye bɔ fɛɛ ni wɔya ni kɛ wɔnaji famo fɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ kã je. Wɔbɛ ni baashɛ ŋmɛnɛ otsi ya. Wɔkɛ wɔya, wɔkɛ je ya. Ele, wɔfee lɛ ŋmɛnɛ, wɔbɛ ni baashɛ ŋmɛnɛ otsi lɛ, je wa. Nɔ ko fee mɔ ni, nɔ ko kpakpa, nɔ ko kpakpa. Bi akɛ, ŋmɛnɛ mifee mɔ, makɛɛ, nɔ ko kpakpa. Elo, nakai shi, esi lɛ fee mɔ. Oda, ni mɛni mifee mɔ, bɛ kã shi. Mitao lɛ kã shi. Wɔnyɛ kome ya nɛkɛ, nibii pii yakpa, shi ŋmɛnɛ, ifo akɛ ya, kɛ mba, bɛ kã shi. Mɛni mitao nɛ. Onu fɛɛ nɔ fɛɛ omanye. Wiemɔ ni ayɔɔ yɛ Ga nɔ ji akɛ, ekomefeemɔ bɛ Ga. Ekomefeemɔ nɔyaa, ni wɔha nɔyaa aba, nakai fufɔ. Jeee nakai ji bɔ fufɔ. Wɔ ni kɛ wɔkɛ daa, wɔ hu kutɔ anɔ pɛ wɔsɔle, wɔsɔle akɛ. Mɛni efee yɛ, ekaji nakai, ni ehi. Be biɛ, wɔnyɛmɛi komɛi nɔ ni. Yoo. Kɛ wɔ fɛɛ wɔfee ekome ekoŋŋ, ni wɔtao lɛ nakai ji bɔ ni wɔ. Nɔ fɛɛ nɔ afee omanye. Awo, owala wiemɔ. Owala wiemɔ bɛ ni wɔfee. Maŋtsɛmɛi fɛɛ, asɛɛ nɛɛ. Ga maŋ kɛ amɛna shi. Shi afi nɛɛ bɛ ni wɔbaakɔ, wɔbaakane ya, ni wɔbaakɔ, wɔbaakane ya. Asɛɛ nɛɛ nibii fɛɛ ni amɛtao fɛɛ baashwa amɛ. Kɛ Ga fɛɛ bɛ jɔlɛ. Kɛ wɔnɔyaa. Agbɛnɛ titri kɛ, oti nɔ ko mli wɔkpa fai. Kɛji ewo nɔ kɛ ano tsɛ. Koni emli ajɔ. Koni shia ajɔ ni bɛ ya koni shikpɔŋ nɔ afee fɔŋfɔŋ kɛ awɔ ni shwamɔ tɔ wɔ mɔ yi fɛɛ. Ni wɔ fɛɛ ni. Ofainɛ ni maŋtsɛ nɛɛ wɔ gbɛ koni Ga maŋ fɛɛ ni wɔ na kɛ shi. Aya to kɔnɛ fɛɛ. Nakai Ga maŋ mɔ ni amɛkɛ otɔ bi otɔ yo. Ni akɛ ba onu so na nakai wolo nɛɛ nɛɛ. Wolo nɛɛ lɛ wɔna. Efee ahuntoo fee wɔ. Ebiɛ mi yɛ ni ta lɛ. Ewa akɛ nɔ ni le, nɔ ni ma yo, nɔ ni le, ni we. Ebiɛ mi ba ga akɛ. Ni wa kɔ tɛ dani baya. Wɔ wɔ jio shi wɔ gbɛ wɔ. Wɔ yi kɛ obaakane 1st April before Palm Sunday. Iya agwa kwe ni ya ji ma wɔ jio ni. Dani ayawa su a iya lɔtsi. Dani ayɛ shi nɔ lɛ. Dani a start to take the common. Shi be biɛ. Mi ko mi na lɛ ko mi bɛ kɔ bɛ kɔ. Alo bɛ kɔ kɔ aje. Shi mɔ ko tsu yɛ dani mɔ ko ba tsa lɔ. Obi ni wɔ president tɛ tsɔ yi ni. Ka yi bi ni yɔ, no kɛ yɔ mɔ aje ko ni kɛ. Omi ni wɔ yɔ sɛɛ, osumɔ akɛ emli ajɔ awɔ. Wɔ mɔ ko wɔ ya akɛ fɛɛ mli baajɔ. Mɔ nya ko wɔ. Atsɛɔ mi Nii Kwatey Kojo ni ji eyi. Miji Ga fɛɛ Akwashɔŋ maŋtsɛ. Ni Asere Akwashɔŋtsɛ. Okɔ nu ebu ebu. Azan o. Yoo, yoo, adɔ. Ofainɛ, te ona ŋmɛnɛ nifeemɔ? Ŋmɛnɛ nifeemɔ, etee nɔ pɛpɛɛpɛ tamɔ bɔ ni wɔkɛ loo wɔsusu aloo wɔgbɛ, tamɔ bɔ ni wɔkɛ. Lɔ gan pɛpɛɛpɛ. Yoo, ntsɛ ofainɛ, bianɛ efee tamɔ Ga maŋtiase mli diɛŋtsɛ, maŋtsɛyeli kɛ emli saji krokomɛi efee ahuntoo fioo. Ni yɛ shi akɛ biɛ ni onu ekomɛi, awele mɛi nɛɛ, awele mɛi nɛɛ, awele mɛi nɛɛ. Mɛni obaayɔse kɛtsɔ nɛkɛ yoo nɛɛ? Ona, maŋtsɛyeli ɛ jeee wɔ kɛba. Wɔba ni na. Ni ato gbɛjianɔtoo. Omo. Shi bianɛ tɔ nɛɛ, he ko kɛ kutumpɔlɔ. Agbɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ ntao ni eye mli. Taflatsɛ. Ayi omanye, onukpa bɛ. No tsɔɔ akɛ, aja, mɔ yɛ Blɔfo kɛ nɔ ko, otsɔɔ lɛ, division of labour. Kɛ wɔyɛ mɛi komɛi ni taflatsɛ, amɛbɔ state gbɛi nɔ, no hani state gbɛi tsɛ o. Wɔyɛ mɛi komɛi, be ni wɔtee mɛi atra po, wɔyɛ mɛi komɛi ni baa ni taflatsɛ kuŋ jɛ amɛ, amɛbɔ komɛi kɛ nibii. Lɛ tsɔɔ amɛ akɛ jeee gbɔmɛi ji amɛ. Shi agbɛnɛ Ga lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ntao ni eye mli. Afili. Amɛ afili. He ni gbɔmɔ nine shɛɛɛ, ekɔ. Ayɛ shia ni ayɔɔ lumɔ. Taflatsɛ. Ayɔɔ nɔ ko akɛ, Blɔfo mli akɛ culture is dynamic. Shi ekolɛ mɛi nuuu shishi. Ni tsɔɔ akɛ is dynamic. Ekolɛ maŋ bibioo ko, ebatsɔ maŋ. Ni first ko, ekolɛ headman yɔɔ jɛmɛ. Shi agbɛnɛ maŋ lɛ da. No awo maŋtsɛ yɛ jɛmɛ, eya mli. Shi he ko ni awo nɔ ko yɛ jɛmɛ. Kɛkɛ mɛi tee, amɛwole nibii, ni agbɛnɛ wɔyɛ mɛi ni woɔ maŋtsɛmɛi. Kɛ mɔ fɛɛ mɔ, international dɔmɔ. Kɛ oyɛ kapɛn fioo ko. No tsɛ, kojo kɛ paapu. Mɛi tee komɛi, onyiɛ osɛɛ. No kɛ shika ha nɔ, ni onu ni abo. He ni o, bo yi o. He ni o, kɛ ato akita maŋ so. Otsɔ maŋtsɛ kwraa. Ni bii, ofili ni obaaŋɔ, eda fe mikɛ Nuumo Blafo dɔŋŋ ko ni akɛtsa. Ni oyɛ kaplɛlɛ, he ni o, mɔ fɛɛ ni o. Ni mɔ ko bi sane akɛ, ah, maybe. Wɔyɔɔ maŋtsɛ kɛ sɛi, ni maŋtsɛyeli yɛ kusum. Maŋtsɛyeli yɛ, no maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ. Wulɔmɔ. Eya kɛ kusum ni etsɔɔ. Shi maŋtsɛmɛi komɛi sɛɛ ni atsɔɔ efee maŋ kɛ ablɔgɔ aji o mɛni mɛni ni wɔta nɔ. No ekɛɛ lɛ eyɛ sɛi, kulɛ sɛi ni. Lɛ eye maŋtsɛ. Eha ni Ga bianɛ tɔɔ nɛɛ mɔ bulɛ bɛ mli. Esɛɛ nɛɛ nɔ ko yɛ. Mɛi wie nɔ ko obi Nuumo Blafo. Magbala nɔ ko ni matsɔɔ, akɛ Gua enyɔ. Kɛ okwɛ nɔ ni aŋma yɛ jɛmɛ mli ni akɛɛ, akɛ Gua We, Gua ekome. Biɛ pɛ ji Gua. Biɛ awo Gua wulɔmɔ. Wɔyɛ history. Wɔyɛ saji ni eho ni tsɔɔ akɛ ŋmaadumɔ ni aduɔ, biɛ aduɔ yɛ. Ni tsɔɔ nyɛmi, biɛ aje shi ni aduɔ yɛ. Eni Freeman sɔlemɔtsu enyɔ. Kɔ jɛmɛ aduɔ ŋmaa yɛ. Ni ji Gua We bii yɛ, Kpakpatsɛ We bii yɛ. Jɛmɛ amɛduɔ yɛ. Ni ebala akɛ shikpɔŋ eha ni akɛ maŋ nɛɛ. No ebala akɛ yoo ni wo lɛ kɛ ni akɛ. Gbawe yɛ, wɔmaŋ bibioo ni. Wɔkrowa ni. No kɛ hiɛ bɛ ko sɛɛ aya. Shi kɔ kwɛ Ga fɛɛ, wɔna akɛ ŋmɔ, ŋmaa. Mɔ ko efa gbɛ yadu. Shi wɔfa gbɛ, no wɔadu yɛ jɛmɛ. Ni be ba. Loo mɔ ekɛ nibii, wɔtee mli po yɛ. Wɔsɛɛ sane ni. Ni ebala akɛ, mɔ ni kɛtee yɛ, lɛ nɛɛ kɛ nii ko esɛɛ kɛba. Afii ni ŋmɛɛ tɛ kɛ sɛɛ mli ni. Ebadu. Tsɔɔ akɛ adu yɛ po kwraa shi fioo. Mɛi yɛ odasefoi yɛ. No kɛ mikɛ nii etee. Lɛ eyatsɔ naa. Ni be ba. Ni ŋku misɛɛ mikɛ nii eba. Ntɔ. No bɔ ni, mi mɔ ni mikɛ nii etee yɛ. Kɛ mikɛ nii eba. Tɔmɔ yɛ mli. No, enɛ ji nɔ ni, no kɛ akɛ abaate shi moŋ lɛ, ate shi ni akɛɛ amɛ akɛ, mɛi ni duɔ mɛni mɛni fɛɛ, akɛ Gua We, biɛ, akɛ Gbawe. No kɛ, wɔkɛ nɔ ko etee jɛmɛ, ni etsɛ amɛnaa ni amɛfee, no amɛ ni etsɛ amɛ sane ni. Shi biɛ akɛjɛ kɛtee, ni mɔ ni kɛtee yɛ, ekɛ nii eba, ni ebatsu yɛ biɛ ni. Mɛni ji eblema? Ena ni mɛi komɛi, mɛi ni le. Ni wɔhe wɔya kɛ ko esa ni amɛye anɔkwale. Kɛ akɛ musu kpa amɛnaa fioo nɔ, bianɛ tɔɔ nɛɛ social media ba. Mɔ fɛɛ mɔ nyɛɔ oyɔɔ dɔŋŋ ni so. Kɛ ata shi ewie, akɛ shi Gbawe aduɔ. Namɔ lɛ, namɔ ji lɛ? Ayɔɔ mɔ shia ni, shia yɛ mɔ shia sane. Ni kɛ obaawie, bɛ wiemɔ anɔkwale. Mɛi yɛ, jeee ni agbo ni atee, mɛi yɛ, wɔyɔɔ eko yɛ biɛ bianɛ tɔɔ ni ebashɛ mli. Efata he ni ayi amɛ Gbawe, ni ashwie amɛ kɛba. Ni amɛba ni amɛbadu, maŋ ko yɛ biɛ, eya kɛ amɛ amɛkɛ, amɛ ni. No mli nɔ mɔ ko ata radio nɔ, ni ebawie akɛ shi Gbawe aduɔ maŋ. Kɛ aku ŋmaa loo mɛni mɛni, aya Gbawe. Kɛ afo shi, Gbawe aya. No kɛ abaate shi awo amɛ. Bɛ tsɔɔmɔ. Koni wɔkɛ musu ni ena akɛ kpa wɔ ni abu fioo. Ni wɔkpa amale. Kɛ wɔbaawie, wɔwie anɔkwale. Aloo wɔkawie kwraa. Mɔ ko shia sane. Yɛ bɔ ni anu wɔ. Kɛ akɛ mɔ ko ta sɛɛ nɔ, akɛ ta sɛɛ nɔ kɛkɛ. Akɔ lɛ. Te mɔ nibii komɛi. Lɛ hu ekɛ buɔ. Jeee mɔ fɛɛ mɔ akɔ. Wɔkɛ mɔ yɛ sɛɛ, ni otee ni okɛɛ obaawie mɔ ko shia wiemɔ, belɛ wiemɔ. Akɛ shika sane akafee mɛni, loo akɛ musu akakpa maŋ naa, ni abaata shi ni abaawie. Okɛɛ wɔsaa Ga. Te wɔsaa Ga tɛŋŋ, kutumpɔɔ. Mikɛɛ bo plain. Kɛ wɔkɛɛ wɔkɛ kutumpɔɔ lɛ, wɔwie, wɔya ebo. Onukpa ebua bɛ ko akɛ, kɛ okɛ hiɛjoomɔ tsɔtsɔ nii lɛ, oduɔ loo fɔŋ wielɔ. Wɔkɛɛ wɔjaa kɛ nɔ ko lɛ, belɛ nyɛhaa wɔkɛ anɔkwale lɛ ajie ashishi. Ni otaoɔ mɛni sane, ejaakɛ bo ole. Kɛ otaoɔ esane lɛ, wiemɔ anɔkwale lɛ ni yɔɔ mli. Loo etsɔɔ nɔ ko, bo okɛɛ lɛ sane ni. Shi nɔ ni kã gbɛ he, no ayi. Mɔ ko yɛ ni obaana lɛ, ni osumɔɔɔ esane. Wɔkɛɔ akɛ nature. Shi no etsɔɔɔ akɛ shi nɔ ni ji anɔkwale lɛ, akawie. Ni wɔkɛji wɔ bɔ ni wɔkɛ wɔnaabu wie lɛ, wɔbaasaa Ga, asaa Ga, afee nɛkɛ. Nyɛhaa wɔkɛ anɔkwale asaa Ga. Ja ni wɔbaanyɛ wɔya he ko. Kɛ wɔsaa kɛyashi he ko, ni wɔ wɔtee yɛ, ni ko baatsa nɔ. Shi kutumpɔɔ akɛsaa maŋ. Ofainɛ, wɔle wiemɔ fɛɛ. Ewɔle wiemɔ, owie nɔ ko akɛ shi mɛni baa, loo ji wɔ hu wɔha wɔbii amɛ. Mɛni wɔkɛɔ amɛ? Wɔshi amale wɔha amɛ. Dabi, ekaba. Ni mɛi fioo ni yɔɔ, mɛi ni amɛle anɔkwale, amɛbɔ mɔdɛŋ ni bii lɛ, amɛkɛ anɔkwale lɛ atsɔse amɛ. Shi miitao makɛɛ oblahii kɛ oblayei ni maakɛɛ, blɔfo kɛɛ, all is not lost. No amɛtsi amɛbɛŋkɛ shia moŋ, koni atsɔɔ amɛ kusum ko jogbaŋŋ. Kusum tsumɔ jeee wɔŋ. Wɔteŋ mɛi pii yɛ ni wɔyɛ asɔmɔ. Wɔyɛ nɔ ko ni blɔfo tsɛɔ tradition. Kɛ otee Bible lɛ mli, Bible lɛ mli lɛ tradition moŋ sɔŋŋ. No mli nɔ ni wɔkɛ wɔnɔ teɔ. Amɛbi ni atsɔɔ amɛ moŋ ko jogbaŋŋ. Nɔ ni wɔ ni wɔwoɔ gbɛi, gbɛ ni ji gbi kpaanyɔ. Nɔ ni wɔ ni, nibii srɔtoi yɛ, ni fɛɛ yɛ Bible lɛ. Shi alaka wɔ. Wɔ wɔŋkɛɛ amɛ akɛ, amɛtsi amɛbɛŋkɛ. Be ko yɛ, loo be ko ni eho lɛ, wɔnyɛmɛi kɛ wɔtsɛmɛi amɛkɛ wɔ yaaa weku shia. Akɛ kɛ ofee abaagbe bo lɛ. Jeee nakai gbɛ mɛi fɛɛ. Agbɛnɛ moŋ lɛ, wɔkusum lɛ ni fiteɔ. Wɔsumɔɔ ni mɔ fɛɛ mɔ aba. Oblahii, oblayei. Ni mɔ fɛɛ mɔ abakase nɔ ko. Koni wɔsɛɛ kɛ wɔtee yɛ, ni amɛnyɛ amɛkɛtsu nii. Because kɛji olaaje owiemɔ, ni olaaje okusum lɛ, blɔfo kɛɛ, you don't anymore exist, or you don't exist anymore. No, wɔŋtao ni amɛbɛŋkɛ wɔ, ni wɔkɛɛ amɛ akɛ, elaaje, wɔkusum elaaje. Amɛtsɛ, ni wɔtsɛ laaje wɔwo amɛdaaŋ. Koni amɛ hu kɛ amɛwie, ni amɛkɛ hewalɛ awie. Wɔ school kɛ nibii ni afeɔ wɔ. Fɛɛ amɛ hu nyiɛ he. Jeee blɔmɔ ji nii, mɛi yɛ sɛɛ, ni amɛmiitsu he nii, ni wɔ Ga wiemɔ, ni kɛ a-train mɔ ko yɛ Ga wiemɔ mli, kɛ awo lɛ kɛtee he ko ni afee mɛni mɛni, kɛ awie akɛ atsɔɔ Ga, Ga shikpɔŋ, Ga maŋ nɔ, wɔbaatsɔɔ Ga, wɔŋtsɛ wɔbii kɛ wɔnabii kɛ wɔhɔi fɛɛ akɛ amɛbɛŋkɛ tsɛmɛi, ni wɔtsɛ laaje wɔwo amɛdaaŋ, bɔ ni afee ni wɔsɛɛ kɛ wɔ wɔtee yɛ, ni amɛ amɛkɛ hewalɛ afi shi wɔ. Tswa ni wɔnyɛ amɛtsu. Ina mla ni ma, eh, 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 eh. Ode ya mi ma, eh, maŋtsɛ ma mi mba. Ngani awola wo bo she, wo bo, eh, wo bo she.